Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Perwakilan Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Provinsi Kalimantan Selatan mempertahankan target capaian prevalensi pemakaian kontrasepsi atau CPR di tengah pandemi virus corona. Strategi nang dilakukan dalam mempertahankan target capaian CPR adalah pelayanan KB di faskes tetap berjalan, namun kada dilakukan secara massal. Persen pelayanan KB ini dilakukan oleh teman-teman praktek mandiri. Perwakilan Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Provinsi Kalimantan Selatan mempertahankan target capaian prevalensi pemakaian kontrasepsi atau CPR di tengah pandemi virus corona. Fenomena virus corona ini tentunya berakibat pada peserta KB aktif maupun peserta KB baru nang ingin mendapatkan pelayanan keluarga berencana melalui fasilitas kesehatan. Sehingga dalam masa pandemik virus corona ini diharapkan beberapa target sasaran strategis BKKBN dapat tetap diwujudkan dengan segala keterbatasan kondisi wan upaya. Salah satu bentuk upaya tersebut adalah mencegah agar kada terjadi peningkatan kejadian putus pakai pemakaian kontrasepsi bagi peserta KB. Maka diperlukan suatu inovasi nang bertujuan untuk mempertahankan cakupan kesertaan ber-KB melalui pencegahan putus pakai pemakaian kontrasepsi, khususnya pada masa pandemi virus corona. Kepala BKKBN Kalimantan Selatan Insinyur Muhammad Ramlan wayah ditakuni Prima TV usai melakukan video conference di aula kantor BKKBN Kalimantan Selatan di Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Selasa 14 April 2020 memadahakan, strategi nang dilakukan dalam mempertahankan target capaian CPR adalah pelayanan KB di faskes tetap berjalan, namun kada dilakukan secara massal. Akseptor nang ingin ber-KB ke faskes dilakukan penjadwalan oleh bidan di FKTP dengan mengatur jarak pelayanan. Bubuhan PKB atau PLKB, ujar Muhammad Ramlan, diminta melakukan pendataan peserta KB nang jatuh tempo, baik peserta implan maupun suntik, wan melakukan pemanggilan untuk dilakukan konseling wan pelayanan KB ke faskes. Selain itu, membentuk WhatsApp grup kader KB untuk share informasi program KB wan pelayanan KB untuk memantau kesertaan ber-KB. Memberdayakan WA grup nang dimiliki kader KB nang kaya grup alumni, arisan, pengajian, wan lainnya untuk KIE perurangan program KB. Bagi akseptor nang takutan untuk ber-KB di faskes, Muhammad Ramlan pun meminta dilakukan konseling secara massal oleh PKB, PLKB atau kader nang memperhatikan sosialisasi distancing wan physical distancing untuk dapat dilayani di PMB. Menurut Muhammad Ramlan, untuk mencegah terjadinya kehamilan nang kada diinginkan, maka disediakan alokon pil atau kondom di PKB, kader KB, PPKBD, sub PPKBD. Kemudian para PLKB juga membuat jadwal daripada peserta KB yang jatuh tempo. Misalnya untuk suntik, nah suntik itu kan 3 bulan sekali. Nah, siapa-siapa yang jatuh misalnya kan harus dilayani ulang lagi 3 per 3 bulan bisa supaya diberitahukan ke akseptornya. Sekarang respon dari ibu sendiri gimana, Pak? Responnya sangat positif sekali, sangat baik sekali. Mereka siap untuk bekerja sama dan mendukung terhadap program kita. Jadi IBI juga tadi itu menerima dari sumbangan dari BKKBN, baik sarana untuk masker, kemudian ada juga sarung tangan, nah, kemudian ada pil tadi itu alkonnya dan kondom. Nah, jadi supaya dibagikan ke BPM-BPM yang ada di kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Sementara itu, BKKBN Kalimantan Selatan jua memantau wan memonitor pelayanan KB di masing-masing kabupaten wan kota melalui WA grup Kabid KB se-Kalimantan Selatan untuk memantau perkembangan pelayanan KB pada masa wabah virus corona ini. Sedangkan pemerintah provinsi secara berkala melakukan pengawasan wan memonitor ketersediaan stok alokon baik di gudang kabupaten wan kota hingga di faskes melalui statistik rutin. Bila ditemukan terjadinya kekosongan alokon, maka dilakukan pengkroscekan ke petugas gudang kabupaten wan kota untuk dapat sesegeranya dilakukan dropping.